Andũ nĩ funny mũno. By the way, I'm so much disappointed. Ũkĩwa mũndũ akĩthĩa aĩtye mũndũ nĩ shoga, na ona atinda amũtũlĩa andũ makoka kakuya mbu kwakwa, ũkwete mũkwenze ngũa, ũtinda kwakwa ta wĩ mũganga kumbavu, kuna nĩ wĩsĩ nĩ family. Kwa wĩ satani we. Kumbavu syaku na ũkĩmbete ngũkũ sya KFC, I'm past that. Ndikatiawa na ngũkũ nyie. Ndikatiawa na andũ me mbesa na ngamalea. Iveti syene syĩ ngalĩ na syĩ malĩ mbingĩ. Eka we yu maskini, ũnona ũmbandĩka WhatsApp kũkũ kwonthe, nawe niwe ũmbendaa, ũndulĩlasya andũ, ũkuka ũtuma andũ nĩ nyashaini, ũmwetea saa syo pusi vala ũtwete kwa mũganga. May shame, ona shame yaile kũswallow we. Wĩ mũndũ useless mũno. Yu ona nĩ Facebook yu, ngane na twĩkomane, twĩkomane kuku yu. Ũmbwĩaa makũyũ kwaku ng'ombe, ũnĩkananga ũmboe, ũngwatie na ũmbwĩaa na mayetako, kwa ũte mwoiwe. Wĩ mwoyu wa mwisho kabisa. Na nduko wanaume waimbaji, mapasta na vijana ambao wanaibuka. Huyu msichana ako na mambo mingi na magonjwa mingi. Ndio maana unaona anakimbizana na wanaume hivi. Amenikimbiza, nimechoka, ananiita baby, ananipigia magoti, nina chat syonthe mwĩtu anoete onose. Na ninamulere, nishaimkataa hata hapa Rongai stage. Akapiga duru, tulikuwa na ana Mbithe. Watu wanajua story ya huyu msichana na ananiandika kila mahali, ananiita shoga, ananitukana. Maana nilikataa story zake, amenibembeleza, amenijaribu, ameenda mpaka kwa Prophet Bahati. Bahati anamwambia achana na huyu, ni mume wa wenyewe, asikii. Hii ni ng'ombe ya wapi? Mwĩtu ndakatete kono, netako yaipa usuku. Abwa ngulu wenga, wĩ ndia mũno Fortune, wĩ shenzi mũno, ndũkona ũseo shenzi ĩ, we o kwa ma na kumbavu ĩ, ũnona ũmbandĩka status, nĩna screenshot syonthe, na ndikakweka ng'ombe, ndikakwekea kwanza we, na ndũkona ũseo maisha maku, na ũmena mũno we, na ũmena mũno kabisa, wolika gimanĩte kĩtulo na ũkona kĩvinda na walika kĩtoonĩ kĩnene, nĩnamanyie mũthenya waku ũkavika, siwone wakwa naku ĩndĩ.